Wir müssen uns wieder ein bisschen mehr Mühe geben mit den Videos. Das ist rapide, ist es gesunken. Ja, okay, dann geh bitte raus. Geh bitte raus. Ich mein, die Home-Videos sind gut. Aber? Das ist eine lustige Sache. Sagen. Aber erinnert euch mal an Folge, was weiß ich, 50 oder so, ja? Da ham mer noch Idee gehabt. Bei ständiger Unzufriedenheit, ne? Ja, die bringt uns voran. Hallo. Kennen Sie das auch? Kein Bock auf Büro? Sie finden einfach Ihren Rhythmus nicht? Hundsmäßig schlechte Laune? Sie wissen nicht mehr, wo der Hammer hängt? Sie können Ihren Job nicht mehr sehen? Doch zum Glück ist heute Samstag und somit wieder Zeit für Fine R.I.P., erwiesenermaßen nicht live aus dem Proberaum. Ich habe aber wieder die grüne Kappe gefunden, weißt du? Ah, ja, stimmt, ja. Die war vergraben im Garten. Babbel nicht. Doch. Und es ist super Zeit, super Zeit. Jetzt habe ich ja alles rausgeräumt aus dem Garten. Und hab meine Kappe. Oh. Sehen wir, was ist das? Milzbrand? Paketbombe? Könnt ihr mal ein bisschen, was macht denn ihr? Wir raffen des net mit dem scheiß Google-Dreck. Hey, sag das net so laut. Google gehört auch zu YouTube, sonst schmeißen die uns aus dem Channel raus. Zu YouPorn. YouPorn? Sag mal, hast du einen Kanal oder was? Ja, könnt jetzt alle adden. Ja, der Alex ist da unter einem Pseudonym tätig, der heißt Glatzkopf, nee. Sheriff Eisenpimmel. Mister Belvedere. Schneid es raus, schneid es raus, schneid es raus. Christoph, mit diesem Mund küsst du deine Mutter. Ey, das ist meiner. Das ist mein Spruch, den sagst du net. Da hab ich ein Patent druff, okay? Ganz genau. Angenommen, hab ich schon so zwei Radandet in dem Kalender drin. Ja, hast du eigentlich recht. So, könnt ihr euch mal ganz kurz Ach so, ja, könnt ihr ganz kurz Entschuldigung, alles konzentrieren? Gut. Überraschung. Und zwar, ihr wisst ja, ihr kennt ja mein Steffi, oder? Also nicht die Steffi, sondern nicht die Steffi, die immer bei den Konzerten dabei ist, sondern die Steffi, meine Postfrau Steffi. Vom DHL, die? Genau. Und die hat gemeint, die hat ein Geschenk heute Morgen, ne, es war gestern Morgen, hat sie mir überreicht. Von der Postfrau Steffi. Ach, wie schön. Fine R.I.P. für den Notfall. Machen wir dramatisch. Oder Trommelschlag. Ach, Christoph, weil ich nix heute Schädel. Nee, wir haben doch hier einen Schlagzeuger. Hopp, mach. Ich brauch jetzt erstmal ein Bier. Mach einen Trommelwirbel. Trink was, du. Siehst schon so ausgetrieben aus. Genau. Ah, falsch. Boah, jetzt hab ich mich geschnitten. Wer schon immer wissen wollte, wer sich mit Knete irgendwie schneide kann, hier bitte. Das ist, wie nennt man das eigentlich? Unboxing. Ja, Unboxing, ja, genau. Unboxing. Weißt du, was eigentlich Unboxing ist? Boah! Oh, das ist noch ein Karton. Was ist? Karton? Noch ein Karton. Weiter, weiter, weiter. Und da ist nichts drin. Noch ein Karton, noch ein Karton. Ist nichts drin. Ah, nee. Noch ein Karton. Macheheber. Für den Notfall. Fläschchenweise, hey. Nee, ist aber geil. Achtung, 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 Achtung. Fläschchenweise. Oh. Ah, jo, oh, es ist wow, ein Liter Riesling. Vom Schneider. Vom Schneider. Nicht schlecht, ja. Vielen, vielen Dank. Für was hast du mal präsentiert? Hey. Super, jetzt hat er schon abgeleckt. Ein Liter Riesling, geil. Falls der Riesling knapp wird. Ah, ein Krüppchen. Ja. Also jetzt versteh ich's. Den legen wir ins Auto. Dann kocht er, dann wird er warm. Geil, schön, doch, wirklich. Also, allein die Flasch vom Schneider. Wo ist denn der Herr, der Schneider? Aus Ellerstadt. Ah jo, der Schneider aus Ellerstadt, natürlich. Willst du gleich trinken? Nee, den muss ich aufheben für Weihnachten. So, den stellen wir jetzt da dazu. Den stellen wir kalt. Den stellen wir kalt, genau. Und? Alter, die Band hat so viel Süßigkeiten. Ja, weißt du, warum wir so fett sind? Oder du so fett bisch? Ich denk schon, ey, wie du sagst, die Band hat so viel Potenzial. Ja, nee, das ist rum. Das ist rum. Das mit dem Potenzial, das war mal, als wir 14 waren. Ja. Christoph, was ist denn jetzt? Was ist denn jetzt? Ich bin müde, ja. Von was bisch du müde? Einfach müde. Das ist ständige Probe, das strengt mich so an, ey. Ja. Wann haben wir das letzte Mal geprobt? Das war doch erst vor 6 Wochen? Acht. 8 Wochen? Wie, ihr übt nicht daheim, oder was? Ja, doch, natürlich, aber ich meine hier zusammen, ja. Übst du eigentlich aa dehääm, Monchi? Ich? Ich sing. Was singst du unner de Dusche? Nee, guck mal, ich üb alles, dass mein Resonanzkörper größer wird. Genau. Dass mein Stimmvolume ein bisschen größer wird. Verstehst du? Stimmt eigentlich, ja. Kennst du das? Du brauchst Masse, ne? Ich brauch Masse. Ja. Wenn du so einen Körper haben willst, musst du auch mal essen, wenn du Und für die typische Reibeisenstimme, da gurgelt er immer morgens mit Essig Genau. Wodka. und Wodka. Wann haben wir den nächsten Gig? Das weiß ich nicht, das trage ich mir nicht mehr ein. Ich mach jetzt auch so. Hey, du kannst sogar noch Platt spielen. Der nächste Gig von Fine R.I.P. Ist ein C. ist am 28. April in Wiesloch. Ist das noch in der Palz? Ah, jo. Ah, 28. Was war das? Und denkt dran, Ich hab's schon wieder vergessen. Sheriff Pullerman. So heißt er. Pullerman. Weißt du? Alex, Alex sein Pseudonym auf YouPorn. Sheriff Pullerman. Okay, ein Würstchen.